Io sugnu Peppina la puorca. Chissu è me frati Totò. Chissa è me matri Maria. Chissu è me patri Natali. Evviva i puorci! Il piccolo Salvatore. Sta jurnata è domenica e a famigghia dî puorci si riunisce. Mamma, a facisti a pasta ô furnu prima ca veni a zia e si fa a nchiusa? Ormai stannu arrivannu, speramu ca purtaru i cannoli. Mi, buoni i cannoli, speramu ca su chiddi dû Bar Alba. Se, hannu na cura, accattaru sicuru ô panificiu. Ma chi è stu burdiellu? Arrivò u zu Vicè! Speramu chi c'è puru Carmela! Ca certu ca c'è, chi fa, a lassanu a casa? Che, cucì, tutto a posto? Uella, cucì, tutto a posto? Buongiorno a tutti. Uè, Rosi. Salutamu. Ciao, Rosi. Peppinu, dici ca ha fattu l'annu u picciriddu, eh. Che, Vicè, ti purtasti u travagghiu d'appriessu? Travagghia tutta a jurnata e picciuli un ci nn'è. Rosi, sempri ca ti lamienti sì, quarchi vota ti puortu nu carnizzieri. Ma com'è ca ancora to frati un parra? Nun viri ca ancora è nicu u picciriddu? Ancora mancu sasizza sa fira a diri a 2 anni, un ci criu. Peppi, ancora ca parri sì. Dai, cerca, Peppi, un facissi chianciri u picciriddu. U picciriddu havi pitittu, havi a sasizza pronta. Chissu a me casa si chiama cannibalismu. Per il piccolo Salvatore è tempu di manciari. Peppi, st'accura ca ccà d'arrieri sugnu, un sgarrari cu u picciriddu, giustu? Zia, t'ha fari i fatti tua. Oh, c'amu a fari? Oh, zì, un ni voli? Talè, Peppi, rapi a vucca, Sarbatù, atterra l'aereo a Punta Raisi. Havi 2 anni, ma s'a futti a spisa u picciriddu. Viri si ta firi tu, Peppi. Rammi ccà, zia, ca ci provu iu. Rapi a vucca, Sarbatù, a tipu Punta Raisi. Mè, mè. Pareva Punta Raisi. Ta firi a diri Punta Raisi? Peppi, nun sa fira, mancu sapi diri sasizza. Peppi, ma sì sunata? Peppina, viri, si parri ancora t'eccu dû ponti dû Baby Luna. Picchì, ma'? Zittuti! A lassi ira a picciridda! Tu nun ti mmischiari! E a Totò nienti ci diciti? Succi cunnutta! Mi, ra feta! Rosi, va sgascia a to figghiu! Il piccolo Salvatore si va sgascia nna bacinella. Chistu è u signor Succi cunnutta. Ta firi a diri Succi cunnutta? Mariuola! Peppina, ti dissi c'un sa fira a parrari! E chi fa, un s'av'a nsignari? Un è ca è luoccu u picciriddu! Peppi, nun t'ammiscari, capisci? Sì, ora ca scampò ci la pozzu iri a fari fari a passeggiata ô picciriddu. Sì, però stai accura ca si sciddica cû passegginu. Mi, galatticu u passegginu! Chi, ti piaci? Nchia, troppu bellu, l'accattavu ora a Ballarò. Amunì, datimi stu picciriddu, ca scinnu cu stu passegginu. Peppi, st'accura, si sciddica, ca hai u picciriddu, eh? L'ultimo che arriva è u primu dî carnizzieri! Sarbatù, com'è to patri? Un curazzieri! Ripeti! Oh, zì, talè chi c'è ddà, na pozzanghera, n'amu a fari du tuffa! Chi non salta carnezziere, eh, eh! Chi non salta carnezziere, eh, eh! Chi non salta carnezziere, eh, eh! Quantu mi piaci saltari nnô fangu! Carnezziere! Mi, ru fangu, tale e quali a so patri, un puorcu. Sì, un carnizzieri.